Czej sã mëmka za wiele z knôpiczkã pieszczi, tej so nôlżi wëdozdrzi pieszczka, pòzdze nôwartégò bùwa, a na òstatkù złodzeja i lëgôcza. Marianka ze Swôrzewa so przëchòwa knôpa Janka. Bëła z nie dëcht bùsznô, bò bùweczk sã dobrze chòwôł i wërôstôł na jãdrznégò knôpa. Jesz ni miôł roczkù, a ju stôwiôł pierszé kroczczi i je blotôł pò swòjémù, a czej miôł 2 latka, mógł ju rechòwac. „Jankù, kùli je jeden i jeden?” „Trzë.” „Widzysz, le dëcht ò jeden sã zmilił”, pòchwôlała sã do sąsôdczi. Jank chòdzył do szkòłë, béł baro pòchwatny, ale ùczba szła mù drãgò. Nijak ni mógł pòchwacëc rechùnków. „Kùli je jeden i jeden?” „Trzë.” „Ale Jankù, kùli je, wezmë na to, jeden ùd, a jesz jeden ùd razã?” „Slôdk.” „Ale jô doch mëslôł, co z tegò wińdze, kò gù.” Tak wej szkólny sã pieklił z Jankã, żebë mù do łepa rechùnczi wbic, ale to szło tak drãgò, jakbë z kamienia wòdã żął. Jank béł skòrny do wszëtczich psot i figlów, le nié do ùczbë. Zaòstôwôł w slôdë i zaòstôł w pierszi klasë na pòzdny rok. Tej przëszła mëmka szkalowac na szkólnëch. „Cëż wa z tim Jankã môta pòrobioné? Taczi mądri i pòchwatny knôp, jak to béł, a terô wa gò môta w ti szkòle czësto zgłëpiałé. Wszëtczich wa przesadzëła, le dëcht jegò nié. Wa doch jesta za głupi, żebë mądré dzecë czegòskùlwiek bëlnégò naùczëc. Wa le wiedno zdrzita, żlë chto z tłëstą kùrą do waji nie jidze, a ò ùczenim ni môta nijak w głowie. Jô tegò tak nie òstawiã, le pùdã z tim chòc do sami Warszawë.” Szkólny nie chcôł sã z babą majtakòwac i nie rzekł dëcht nick, a mòże pò prôwdze miôł tam jaką skórã na sëmienim, diôchle to wiedzą. Jank sã robił w szkòle corôz głëpszi, a doma corôz chitrzészi. Zemkł mëmce ze strëfle 20 złotëch, bò gò cygnãło na bómczi. Ale za 3 dni miôł jic do spòwiedzë. Tej szedł do swòji cotczi so pòżëczëc 20 złotëch i włożił mëmce do strëfle. Ale skòrno le przëszedł òd spòwiedzë, zarô mëmce je nazôd wëjął i chcôł òddac cotce, ale że gò zôs cygnãło na bómczi, stracył dëtczi, a do cotczi wicy nie chòdzył. Czej Jank ju béł ze szkòłë wëszłi, tej krôdł lëdzóm kùrë i gãsë, pòzdze òwce i celãta, jesz pózni kòła i mòtorë, a na òstatkù, co le mù wpadło do rãczi. Mëmka sënka wëpòla na złodzeja i lëgôcza. Chcemë le so zażëc.